اللہ ارے معبود ننا، ہر وخت آ حق موجود ننا۔ اللہ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد۔ بعض بندغ آتے باقاعدہ وضو مکمل مرنگ آن پد است ٹی دا شک، وہم و گمان اور وسوسہ بریکک اور بار بار اور ہر وخت آ بریکک کہ ننا وضو مکمل متنے، لہذا او بار بار پدا تینا باقاعدہ نت ءِ، دوتے اور مون ءِ سلنگ ءِ شروع کیرہ۔ اور اوفتا است ٹی دا شک بریک کہ خبر غلغلو خلکنوٹ یا خلتنوٹ، تینا کاٹم نا مسح کرینوٹ یا کتنوٹ، خبر اف تینا مون ءِ اس چکر سلانوٹ یا ارا چکر سلانوٹ۔ تو اگر کس اسے بار بار اور ہر وخت آ دا وہم و گمان، وسوسہ، خیال اور شک پیدا مریک است ٹی، تو اونا بارٹ شرعی اور فقہی مسئلہ دادے کہ اگر کس اسے بار بار دہنو شک بریکک تو وضو مکمل کننگ آن پد باقاعدہ مکمل طور پر کامل اور یقین تینا است ٹی پیدا کے کہ کنا وضو مسنے، او ہرا شک پیدا مرنگ ٹی ءِ، ہرا خیال، وسوسہ، وہم و گمان پیدا مرنگ ٹی ءِ، اونا طرفا باقاعدہ او توجہ تف۔ لہذا دوبارہ وضو مرنگ آن پد، وضو کرنگ آن پد دوبارہ باقاعدہ اعضائے وضو تے، نت تے، دو تے، کاٹم ءِ یا ایلو وضو نا اعضا تے سلنگ نا کوئی ضرورت افکک۔ انتئے کہ نور الانوار اصول فقہ نا کتاب ٹی اسہ قاعدہ اس اور ضابط اس ذکر کرنگانے، الاصل الطہارۃ لمن کان متیقنا فی الطہارۃ و شک فی الحدث۔ کہ اسہ بندغ اس باقاعدہ وضو کرینے اور اودے تینا وضو کرنگ نا کامل مکمل یقین اور اعتماد ءِ، لیکن وضو نا پننگ ٹی اودے شک ءِ، تو داسہ شرعی اور فقہی ضابطہ دادے کہ او تینا وضو مننگ نا زیہا مکمل یقین کے، محض شک ئنا وجہ غان دوبارہ اودے اونا زیہا وضو کرنگ کوئی لازمی اور ضروری